Bor acwiny Congwen FM, wabikelo anyutha ka wabiwacu nia etie gir ang'o m'ubetimere. I ng'eye tamae watieko. Sécurité uponjru ju Jupukero. Ma en tie? Ung'ala Cotagu jabodho. Wod Ang'aba. En eno. Ni waboka ba wamidhe thuse. Samuel, président de troupe théâtrale Jeune Espoir. Ugen sende bende. Ok, watieko. Nyamego moro nitie? Nitie kude aboth, e rac ku wi lembe. Aha. Upenj Mungu yer, eni acel ma kind jurubodho. Ethin manok m'uai kude pac mir Ambegu. Mungu romo Olivier. Munguromo Olivier de uai kud i Ambego, tie jarabodho manok. Dhanu ceke rukre aruka kae. Radio Lero ai Wisir, Radio Lero ai bang' lwak. Aradu mi troupe théâtrale, Ung'ala Cotagu, ng'ang'ang'a, ceke jwago digidi, ceke en dhanu ruko kae. Eyo. We are really dona. E ceke jwago mi tugo. Ung'ala Cotagu. Ana Ung'ala Cotagu. Awinjo. Lembe m'ukadho. I Wisir iwinjo kinde ma dwandwa tieko doy. Wabikwayo piny. Pak lembe m'ukadhu ca, iketh Radio Lero i bodho. Mir acel ma podi wer ucak ungo bibedo dwandwa. Radio Lero tie radio mi dikiri. Uketho jabodho ma julwongo nyinge Jalur, Ung'ala Cotagu. En umeru. Ka jumoko ng'eye ngo, dwal m'uweco ca, e dhok pewu, e ca nang'o pewu ni eca. E nyithi fa, wadikru wa ku Radio Lero, sawa be bino romo eno, iwinjo wer. Yab redio, Alur, yab redio. Ko yab redio, Alur, e Lero bino cwako. Aki, aki. Alur, yab, yab redio. Ko yab redio, kayo Lero bino yabo. Ko yab redio, Alur, yab redio. Ko yab redio, Alur, e Lero bino yabo. Uyab redio, yab, yab redio. Uyab redio, Alur kadi po bino cako. Uyab redio, Alur, yab, yab redio. Uyab redio, Alur kadi po bino cako. Uyab redio, kayo, uyab redio. Uyab redio, Alur e kadi po bino cako. Uyab redio, uyab, yab redio. Uyab redio, Alur kadi po bino cako. Calu wa dhanu warem, rem pa dhanu tie jamcinge. Uketho yang Ung'ala wero: I ng'ati ma jamcingi tie, gilwong'i boss, re jamcing romo lwak ungo. Uketho boss i kind pacu, erom ku leb dhiang'. Leb dhiang' nyanok romo taba par ungo. Krista. Eni kode utumego, wabino kelo wer mir acide. Kudu beni izungo, ubeni ponji, ni ng'ati m'utie i ng'eno mir asima. Ju mugisa, jusimo igi kom, gibedo wi abeda. Jarovwa, jusime ndi dago tielo, podi ng'ati m'ubesayo. Bisa wi nganda. Ewu nana na oro mene ng'ama biromo yo kayo. Ewu, oro mene ng'ama bichopo yo mirai. Ewu nana na oro mene winjiri tumi e Krisai. Ando, winjiri tumi yo mirai. Ewu nana na oro mene winjiri tumi e Krisai. Mira, oro mene winjiri tumi yo kayo. Direte, oro eni ras, oro ras. Amio ngunye yang judongo de yang poi maeni. Con pa dongo, judongo ponj mit. I rundi ma ting'o na radu, meru cai. Bedo pa judongo yang con i wang'e. Japandoro kwo i Ang'al. Jang'al kwo i Jukoth. Gizo ka maleng', ma en e Jang'al, kud iba cwinya kude, gier kende. Daddy ba. Ma en e Jajukoth, kud iola ku winjo, gier kende, utumego winjire m'utum. Kae Kristo ai, e uno nino, urumeni ng'ama meromo yo mirai. E un be, e un awaco ni di ati D J, D J, D J, D J. Ke umre, e un awaco urumeni urumo rece ni tunai. Fami be ka kupala yo kayo. E un anena oromene winjiri thum yo D J ya. Ando aneno oromene ng'ama beromo yo mirai. Ayo ng'ama bedo mi uyeria. Ando awajo oro meni winjiri thum yo mirai. Ando oro meni oro marajo kayo. E una zungo fami beda kupana. Doga tima ngo kendi komi ngo. Ikomi ngo. Doga tima ngo kendi komi ngo. Mamudo ga gor do kayo. E wun nyathi ma dwong' ma bene gor dong' ira. Kayu, kayende ko, icamu kuja negi do mira. Nyathi ma nyero kuja negi do kayu. E wun be, icamu kuja negi do wun be. Camu kuja negi. Ucaku ka gote le kieno. Gier ma tin eneno, to ka itero dhako peri ngo i nindo. Ng'i nye dhako dong' ng'ati mi camu ku janege. Mira. Mira. Dong' itimo ang'o ni kumi ngo. Boko bo. Itie? Atie. Ke yer peri wawinji. Icamu ku janegi, walai. Wese, wese kende m'uweko wer, wer tie pa Ung'ala Cota. Awinji, awinji. Wipiri rang'o. Eyo, wec peri be wisi le wafoyo dit. Ung'ala Cotagu ka nang' njade wabedo kudu kumae nang' dong' wadongo, wafo ma gwe jadit mwa, wabedo e kumeni. Ceng' uru wan bende wacundi beng'u ya, wafoyo. E wun bende, ng'ati ma nogendi kum ng'o? An awuda fu, e ng'a ma bikunya dong' kayu? E wun dong' ng'a ma biywaka dong' mira ya? An awuda fu, yani ng'a ma bikunya dong' kayu? E wun cotagu, abundu balege cotagu. Cotagu yani, biru nyo bikunyire umira yo. Oscar ya, ageno nyo biwa kado umira ya. Ah, ke ung'i ruoth, ung'i kitu. Konya dit, te kedo kotho. Mulkuma. E wun be ng'ati ma moke ni kum ing'o? E wun be, icamu kuja negi Pascalia. Pascalia, ing'ero kuja negi de wun be. Awacho nyathi pa jane kume nyero ma caro wa. Ucir Can Digidi, ng'enye janek nyero iri be calo wat. Nyathi fa, eni kode tie ng'om tie gima nang'o. Suru dhanu ke uwacu atira nia Jaafrika camu lak. Jamundu camu lak ungo ba. Tundo pare na tong' gweno bedo. Jaafrika wendo lak kende. Uketho tin kode yo radio mwa bedongo. Wakonj cingwa i wi Radio Lero, kara wek uruo edok anyim mwa ma terowa i bedo ku nyithindho. Abino kelo kodhi wer na ni e. Dhanu dupa bewenyo Ung'ala dong' ukadho, ng'a wondo wadi? Akol pa wer tie, ope. Kadho pa wer na won re m'utho. Ka podi won kwo, man waya deya, yang be wer an ungo. Pi kumeno abino kelo wec acel i gier. Uketho tin de azungo gier. Tin gier udoko dong' mi waya waya. Pa judongo con gier utie, tin ibedo. Gier ucako nying. Gier ugiero famille. Nyithi fa. Gier ukelo kadipo. Nyithi fa, ng'ati ma julwongo nyinge Mugambere, en e ng'ati ma julwongo nyinge Wego. E wun apoi, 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 ma ger lwali, bana para yo. E wun apoi, an apoi, an apoi, an apoi, ma ger lwali, ka bana para no. Gira nolalo ger piri ka nolalo re nyeke pa an ka ti mango ke pa na. Ute winy ma na bi winji wereno. Uti can ni ng'ati m'ukiere eduge mwony nying' ciege i wang'a yo. Dok pa riot i wang'a yo dwogo wesire nye eno ka an atimo kuman. Can ni dhako ma gere ni copara, eyiko nyico i geri wang'a yo. Dok pare ba nico, gipong'e ku wende gilwongo nyinge Abedhe Ng'adi. Wecaro eno belalo wa geri ot. Con pa dongo weseno bedo pe. Eundo apoyi, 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 apoyi me Jerusalem. Eundo apono, apoyo, apoyi, apoyi me Jerusalem. Pona para yo. Girang lo gir peri ka no lar, nyathi fa an ka ti mangono. Aki, sotago. Eundo apoyi. Ber, wafoyo ku nyimego m'ubelubo Radio Communautaire Lero. Program maber, wan Nambu, en tie program pa troupe théâtrale na kumeni. Eyo. Watie kud anyong'a tile. Eyo, eyo. BBC. Eyo. Centre commercial mi Ndrele. Keto watie kud Ung'ala Cotagu en direct. Wabitimo commentaire moko par rapport ku bodho m'uwinjo i bang' Ung'ala Cotagu. Bodho m'uwinjo ni ai kamo eyo iye. Eyo. Président mi troupe théâtrale. Eyo, Ucir. Commentaire ni be. Ireland moko. Ang'eyo dhano dupa m'ucidho i kabedo mi Isir kuca, cal ku yawo lembe m'ukadho nindo dupa ma dhano gibedo ka winjo nia Ung'ala Cotagu gibino i lem miel mi suru. Ang'eyo nia dhano mapol obedo tye i nget redio megi nindo mapol eni. En ke aneno nia andha dhano gituc ni cidho, watuc ni bedo kwe karacelo. Ma lembe ma tung' tung' kadho kuca ma dhanu gituc ni neno. Ang'eyo nia ng'atuman ung'eyo nia eno fodi tye acikingo, eno bedo acaki. Ing'ei kare de wabinwang'ra ku lembe ma rom macalo ma tin aneno, kendo ve lembe moko tye ma Ung'ala coponi. Aparo wang'e moko kadi ba Ung'ala lembe, neno cinge be tye malik. Eyo, eyo. Eyo. Okabo. Laza. Itim commentaire moko nyanok. Ii, wafoyo. Ku lem ineno kwe, ku lem ma mudo kube medre be cidho keni. Lem mo tie kimale. Wi lem m'ukadho ma tin, e koc kuman kamange. Ma tin m'aneno an gira, lemene, anyong'a be thung' ya thung'a kuma ende. Okay. Watie kud umego mange mi troupe théâtrale. Eyo, mano ni anyutho nia an ku nyinga julwong'a Ugen Sende. Etie anyong'a madit, etie anyong'a madit, ka wabeneno jadit Ung'ala, etie jabodho mir Alur, etie jabodho mir Alur. Dong' tin lem m'ukadho iwi Isir, aparo dhanu moko ma pol tuc gineno, ju ma pol ma bor bor tuc gineno ngo. En ke etie lembe moko mi dongo, etie miel mi dongo, eyo, etie miel moko ma yang'a. Aneno ba umego moko ma dit keca ka gibino miel, ma gitwi adila i pier, galwongo nia adila, eyo, kuma ku dongo dongo ca mange tye ya. Eyo. Dong' wafoyo dit ka e lem ma kumeno, etie lem maber akeca. Ang'eyo nia ka lem ma kumeni mi medre, mi bodho, mi dongo, binyutho andha nia kara Jalur fodi tye kwo. Dong' aneno ebicidho benye dong' nia Alur umbe. Lembe dong' lembe zo wok, dong' lem mi dongo ca bethum, dong' edong' zo nyithi ma dong' jibgi. Lakini gi moko ma kumeno kumeno, wafoyo. Wafoyo. Wang'eyo nia watie kud awiya mukende ma wayudi. Wang'eyo nia pigi gin, gicopo ni miyo kadok moth. Amotho ni wabaka ba ku ri ambe go. Mukende? Ng'ata motho jowotho gire, jomera ma wabedo wakugi. An nyinga tye Nike. Nike. Nike ng'a? Baba nyinge tye Uyer. Uyer mer, nyinge ng'a? Meru ke? Nying mama tye Swazi. Waneno bende jalobi mukende utye kaka, gin calo gin awiya matindho, wang'eyo nia gicopo miyo gin moko, in de ibimotho dhanu moko ma uri piny ambego. An amotho ni waboka ba m'ukelo wa kunya. Menga amotho jang rwoth ma wabedo wakugi, watugo wakugi. Menga amotho baba Jarieko. Meru nyinge? Mama nyinge Gipa. Awiya m'itugo kugi ke? Menga motho Biefe. Ekuri centre ambaye go. Ehe. Wafoyo. Eyo. Eyo, esheke na. Eyo. Miel ecepere tung' tung'. Okay, nyamego acel dong' iti iwang'e ma wacidhi bang' Ung'ala Cotagu. Nyamego. An de amego acel m'utye i kindgi kakeni, yani wawinjo wer m'ukadho mamit mandha, kawoni ni ka tu bedo zo i centre ma ka wawinjo wer nambi anamba, wawinjo maber kuno. Eyo. Pir ne welo pa wer, wer pare tye wer m'udaru ni ponjowa keca. Ka wabeneno nia tin ng'atu ma kumeno daru ni tundo i kindwa, thako wabedo kud anyong'a ma keca. Kum kuom wan i dhowa, waweko uwinjwa maber, man thako kawoni in i dhowa ni Sami. Iromo ke motho dhano moko kok acel ario. Kawoni ka abemito ni motho dhano, acopo ni motho dhano mir avenue Item kaka enji, ma gibenwang'iri keno, papa Unen, papa Sambo, mère Janet, ku dhanu mange ma tung' tung' ma kawoni gibewinjowa ceke waweko igi moth. Wafoyo. Eyo. Kene nyamego moko cung' kidina. Ehe. Aneno nyamego kaye. Kaye. Kaye ke cori i vang' mikro. Cori i vang' mikro. Abewinjo mira Ucir Can. Dwondo betie mali. Lembe benyang'a magwei. Eni ga winjre i kuma, kuma ber mandha jwa. Ni kum ni ai con ma fodi junyolo wa, wabedo dongo ma tindho wabawinjo dwondo Ung'ala i wer kumeni iwi redio ma tung' tung'. En ke kawono adwoko foc ni Papa Ung'ala, ka Rwoth Mungu uting'i, ma sagane ni umegwa Digidi, Jami, gazeti, eyo, wi Radio Lero. Eyo. Rwoth Mungu med iri umira Digidi, kum iketho tin aneno Ung'ala de ku wang'a. Nang'u ang'eyo ngo nia acopo neno. Calo radio pa lwak, pod ibikelo judongo ma tung' tung', jurubodho, jururieko, ang'o, piny bibino ma biai loka nam bo bitundo. Wafoyo sana, tuc pare kindwa ewero wer mi ponji ma dupa dit, wacu ma nang'o warem i ponji ne de wabewinje i wer eno. Okay. Aya. Ung'ala Cotagu, ter radio Lero i bodho. Ter staff mi radio Lero i bodho. Kawegi pacho dogo dong, radio dogi dong dong. Wegi pacho dogo dong, wegi pacho dogo dong dong. Osir dogi dong, osir dogo dong dong. Digiti dogi dong ba, osir mu dogi dong dong. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Krisia dogi dong, Krisia dogi dong, dong. Krisia dogi dong ba, greater dogi dong, dong ba. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Eduna dogi dong, eduna dogi dong, dong. Juna lizo gi dong ba, yene juna dogi dong, dong ba. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Juna lizo gi dong, ayenjo gi dong, gi dong. Kayendo gi dong, nyero muodo gi dong, dong. Nyero muodo gi dong ba, nyero muodo gi dong, gi dong. Nyero muodo gi dong, kayendo gi dong, gi dong ba. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Dong solando mi dong, solando mi dong, mi dong. Solando mi dong ba, solando mi dong, dong mi dong ba. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Embeko dogi dong, embeko dogi dong, dong. Juna lizo gi dong, yene ndeko dogi dong, dong. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Dong wan wakazo, dong wan wakazo, wakazo. Pascal dogi dong. Wacidhuru, awacidhu, ponjuru, awacidhu, wacidhu. Ponjuru dong' wacidhu, ponjuru dong' wacidhu, wacidhu. Wanambo romo, wanambo romo, romo. Ke wanambo romo, wanambo romo, romo. Cir can dong' wacidhu, digidi dong' wacidhu, wacidhu. Ewu cir can dong' wacidhu, cir can dong' wacidhu, wacidhu. Ewu nwa nambu romo, ewu nwa nambu romo, romo. Ewu nwa nambu romo, ewu nwa nambu romo, romo. Ewu mu cir dong' wacidhu, udhir fai dong' idong', idong'. Udhir fai dong' idong'. Kabisa. Waparo ne mara ju mi troupe théâtrale. Meni bodongo. Waneno. Kite ma ineno lembe utimere kudo tin, m'waci watimo kudo lembe, mara julero citimo kudo lembe, in ibeneno nia lembe m'utimere ca lembe moko ma ecopo uji kumeni ca kum ineno kudo wang' dhanu. Ku en dhanu ne gi ca, ku kite ma kawoni wa, wabimedu kudu binya. Ni ero nia judo judong ne de i wang' janya timo kudo. Kitim ko matari kum lembe. An aneno kite ma lembe kadhu kudo. Aneno nia ebedo pare lembe ma podi acaka. En ke kan acaki cako maber, yor i ng'ei kare de, ero ge medre maber. Aneno nia asia podi bedo acaki, pi dhanu cege m'ucidho ku m'ucidho ngo de ung'ei nia asia podi wayabo dho lembe ayaba. Lembe bebino podi abina. Boka bo, in ineno nenedi i wang'e ma nyamego ka yeny. Umaki iwa wec, watie ki male théâtral. Ugen sendi gi ti. Wan i saa 2, dakika ko 4. Timo kisa. Lembe tie nyonga male. Lembe, wawec con tundo saa 2 ku dakika ko 20. Saa umiere iwa, wabia bolani. Mito ko nam ko dande. Lembe wa ai balwa. En do wiji balwa. Kumeni ba. Boka bo. An kite ma nyong' acung'a kudo, nyong' acung'a dong, eka ma aweco kude mbe. Aneno dhanu ma naka podi ne con, dhanu rimba ma tung' tung', dhanu wang' keca lembe konyo ma gweny. Eyo. Fo mi tugo ne ngo. Aha. Ung'ala amiyo irwa ma dwit mandha. Wabedo nja komedi ya. Ya madin ma copo ni yeny. Nyamego ka yeny. M'aparo kendo de icopo cudo moko kokoro. Ang'eyo eno bedo sawa mwa mi tuko mwa ma nja. En kere kud wi dhanu wil. Asu wabibedo cudo ma mwa de yor i ng'ei kare. Umira Sami, en tout cas abekoso nia aya dong ke kenda ayera. Lembe, lembe, kite me nyanga ko e. Mi nia acopo do miel traka de, an kenda nanga miel para gira. Wanda nyonga ne thong'o, nyanga ko. Wanda thong'o. Lembe ni ber akeca ju fua, ku kare ma winjowa i iye, ang'eyo nia ng'atu ma lembe ni befoyo ngo iye de umbe. Aneno déjà jumoko betimo ira signal kae i telefon, neno ge famille pa papa Gope Bolingi. Gibeyero gibewinjowa 100%, macen ke lembe man bilwongo biyero kite m'ewinjo ko, kite me kwongo ni winjo ko program ni acaki. Nitundo kawono wabecoro kudo. Ber kanyo ipenjo Ung'ala Cotagu kum lem moko. Aha. Penje col. Cak dolu ber mbere winjo kinde mbere goyo. Kan imito penj lem moko iwi ju mi théâtre, penjgi gini. Wajolo mae. Alo, Lero FM. Alo. Uweco ku ng'a? Samuel, wawinji umira. Eyo. Cotagu tie. Cotagu, dwe pele na Cotagu. Ibedo kani? Ibedo kani? Ke gam. An ku thuwa atie nyathi mir Ang'aba pa Mujumbi. Aya, de bewinjo sasa en. Can Digidi tie. Ina tie. Kuma radio Lero biko ba e taxi ni. Aha. Aneno jubekwayu Ung'ala kare zo. Aya, kwaye. Mukende tie line. Alo, Lero FM. Alo. Waweco ku ng'a? Ng'ala ne jokutu kumi de. Kani eno? Eno makari. I Ndama. Aya, ya. Eno Christian Taba yo miraya. Eno Christian Taba etundo. Epindo wede. Calo kam to piny. Nyathi pa Luongo nindo be jai ba pir. Aya, ya. Yera si, yer pire. Nindo be jai ni kum program pa vuto ku nindo te pa yo va mo. Wafoyo. Ina paro umira mi Ndama uwinjo. Era mwalo ni kele matek. Alo. Ini pare ma vidi Jupujom. Wawinjo umira lema ng'o Jupujom. Jupujom, Jupujom le marasu mbe. Uwinjo Yer kune piny tedi bende. Kuno. La mimi wun le maber sana. Basi mtu jiyenga jatako jukumu ya mare katika diri matine na kata. Wang'e wa i Jupujom de ubino. Jupujom bedo, Jupujom de wudu mande mande. Eyo. Aya. Okay. Wafoyo. Waneno ebe cidho maber. Nyutho nia dhano be winjo program ni ku kama tung' tung' ma kuma. Ng'ato mukende tie line. Alo, Lero FM. Hello. Waweco ku ng'a? Weco ku ja moko ni gero piny Jalasiga kae. Ehe. Aya. Itie maber? Watie maber sana, umira. Ara, ema waco tagore Etie be winji. Wec kuthoge nuti. Apenje kumae. Umira ng'o ecako nyinge ja Ung'ala Cotagu? Gin muketho acako nyinga Ung'ala Cotagu, umira, calo tie tago peri dhu dhako ni. Eyo. Pir ng'ati ma ni co elimo dhako tiro en, acama ng'o dhako ndo toko gima ineno. En oketho ciwa ng'o co wabe tago ni kum gwoko ot. Acama dunde mbe, acama dunde mbe itoko dek. Amotho dhano ceke mi Jalasiga kama wabedo kuya kae, Jalasiga kae. I tenge makani eno? Kuko tebe, tebe. Okay. Era kuwe. Wafoyo sana. Iromo penjo penji peri i kadiri ma ipenjo, man jo wabiwinjo nia Ung'ala copo colo. Neri, ng'ato mukende mondo line. Alo? Alo? Ng'ato dhani? In wiye woko din ba kaza para dong ageno nia Cotagu ino to dwonde dong idho tu. Ung'ala ke co. Wawinjo dwonde no koda pa mitugore ngo. Maeno bedo timbe randa iwinjo remo ma yang' okadhe kume. Nyathi fa winjo dwonde ma kwe. Kakare, i nindo ke kara. Mo me dre uchi di wang'e. Afoyo papa. Papa dit. Aha. Umira Sami. Eyo. Gima ndo doga dieng' nyaya. Nang'u lembe be nyang'u dhanu re dhanu ma omego. Wishu gwe. Aha. Cal ka ye mego tiyo ka kae de. Kushida do. Wamak ng'at ma e bende, alo. Welo ma kuri ura. Iyo. Ikegeti ju. Ehe. Ura mukwe. Mamalo. Kuri ura ni mama ni kwa mbange. Banga timu, banga timu jarimo. Aha. Aha. Yaura. Okay. Telembe kumeni ba. Eni telembe muketho wadikra ku ju mi troupe théâtrale, wa ju mi bodho mi te dongo ku lembe ma tung' tung' ezo. Wabesayu kelo kuc, wasayu bedo moth, wasayu dongo ng'om, wasayu dikiri. Eno te lembe ma zo tyen uketho Radio Lero biwotho ka jukwayo cikani, wan wabekelo ma kuc, wadiko dhanu ma nusayu dongo ng'om. Wan watimo pi bedo moth kumeni ba. Ng'atu moko mondo. Ng'atu moko mondo. Hello? Were ng'a, ku kani? An oro para re atye 56. Re wer acaka acaka wer i oro 18. Nang'u dong' awer. Nyinga yi kode ya i wang' oro ma nok eno. Ketho tindi yero nyo ng'ala tingo, atingo ca, acako weri wano, apoya te tino. Eyo. Ng'ala co tabu, dhanu bepenjo penji le, wer be dong' iyenyo kong pare dong', wakike gamo piri penji. Alo? Alo, na dere. Alo? Eyo, alo, wawinji? Eni Charité kudi Nyora ba. Ite. Wafoyo program magwei mandha. Eyo. Jadit muno na wonja edere pini wa winy, wa winy mi do meno ko koro mandha. Aco neno bano mo, aneno Digidi, aneno Kayeny, tap jagi mi Radio Lero ko magwei. Aha. Tamu. E program ni nyithindo Alur be ci winjo ngo ngo yero. Aha. Epa. E wiya mo sukul to ji darasa re bingo nya kara mana dungu re to go. Charité dong' Charité kuri nyara moto nina Claudine wa go ko de kwen gae. Aha. Amor. Jadit bang'e de. To di ka yenda do wide bana na moto. Ana be jo para winjo wan madame no. E usegamwe. Aya, eke wec bende ku program eni. Hapo tu mara moja. Mama Claudine, andha amothi. Wafoyo. Lembe ni nyang' ungo ba, itong'o wi ng'o aneno. Nyang'i. Iyo. Aya, afoyo nyamira. Aha, aparo nia jamego kaeni begoyo nduru i wi dhanu ma omego ba. Dhanu ma omego undo ke goyo dong'. Kaeni ke wawinjo dwande bende. Ka lembe nyang'. Waneno dhanu ma omego bedo le Isiro kuca. Mito kokoro wawinj dwandgi bende, wake mako ng'atu mae. Alo? Nakugan. Ke med i dwandi nyanok. Ng'a kud i ke runda? Ayo. Yamu pare bero ber sheke shingu. Wayenyo ng'atu mukende dwong'o. Aha. Wamake. Oui, alo. Ng'a ku kani? Jupagi gweno tong'e. Jupagi gweno tong'e. Wayewo loma ung'ala gam giri. Nyathi fa ka afoka ri winjo wa piny kuno, ene nyita sidi ngo ibedo. Aha. Koro sama yo bangi. Aha. Makende mondo alo. Ng'atu kani? Owinjo jare no. Eyo. Wabin wi lembe, wabin wi lembe. Wan wani ba lwak, lwak utye ko, watye pi lwak. Aha. Utye bie. Yero, gin ma ng'at man foyo gire ma bedo ber. Ka ifoyo le moko giri giri, calo dhano ma okwongo be miri ginde gitye acel mi. Eno ber ma sagu. Aha. Jawi troupe théâtrale. Paro. Troupe théâtrale dhano biro aryo ketho wa ci tu wi wi ma tup ci. Ng'ato ne mukwongo ni, alo, tuc ni cot. Aha, wadong' dhano moko aryo wero, wamako ma, alo. Alo? Ng'atu kani? Wawinji maber, ng'atu kani? Iwinjo program meri kuno? Amaro radio ni nindo mukadho. Wafodi. Très bien. Lembe ke tye kumayo. Saa moko, saa moko Lero ndi wotho be wotho ba. Ineno program Lero gi dhano kumeni. Aha. Okay. Aha, ber dit piny ma gino muyiko ma tek, woro bino dhano muneno ma gino ma tira cwalo bino pa radio, cwalo ku kony pare. Agamo mi ka para, omira. Aya. Waneno program be cidho maber, dhano be winjo kar ma tung' tung', simu be bielo ni kwa biela kakany. Wadong' ku ng'at acel ma wabe mako, e nang'o wagam kadhu, wagam kadhu. Waneno ng'at ma tok cen i line. Alo? Alo? Yamo pare ubedo mbogo. Aha, dhano ma pol tuc ni piny. Ang'eyo dhanu ma pol utye ku paro ma nang'o migoyo. En ke waneno nya déjà sawa mwa re, e tuc ni coko dhogi kakeno. Wabe cibedo ku wec ma tok cen. Wang'eyo nya ku ba ng'ato man acel acel, icopo bedo ku wec moko kokoro ma tok cen, kadok moth moko pa dhanu moko acel aryo kokoro. Ka wagam kadhu nyathi, un program mwa mi lembe pa théâtre, calo ma nang'o wang'eyo, tin bebedo nindo mwa mi théâtre. Dong' pi sawa maeni, wabe cigamo wec acel acel, ku bang' wa ceke, na wacoko kudo dhoge. Eyo, wafoyo. Ebedo ni lem anyong'a andha, afoyo dit ka elem ma ira re pud ewok maleng'. Ketho ma neno tuc ni ero ma pol nya, ira ebedo ni anyong'a. Eyo. Ebedo ni anyong'a akeca. Ka lembe dong' odikre ma kumeni, aparo nya ceng' moko, ebicibedo ngo ka ma diny. Ka juwoki namne mite wok, juwoki ba uwa gino, calo be stadu ceng' gino. Aisha ka juwoke, ca ka juman ke wok nyutho bodho migi nyatit. Juman ke wok nyutho bodho migi. Jumi miel wok, jumi komedi wok. Ka wadok waneno balawo mo be Ucir Can kendo. So, biro gi. Abani ba mer so ku miel ling' diti wang'a. Jomoko mira wura ca nyingi ra ang'eyo ngu. Kite ma ginyono ko miel. Wamoto gi ceke. Miel se wok midi ti wang'a. Ara afoyo akeca, ajik kakeni. Wamiyo kar ni jawodha ma kucel bende. An de adwoko fofoc kende kende ikum lembe mukadhu. To kari abe adwoko fofoc ni dhanu ceke ma kama waye, calo be adhura pa gung'ala ite nyiri abuca. Ento calo be wabedo ku peko mi remo, kum de bedo tia yero nya ukurwa, won nying' cing' urwo nyungo cuko lorwa. Nyingi. Ku nyinga tye, julwongo tye vétérinaire, upuonjrwa afoyo. Ayo. Aha, waneno mange tye i ng'eta kae. Eni ni wabo ka ba ambego. Wafo magwe, afo ju cwak ci ceke mi Rambego. Kadok i bo, lembe ne kadho maleng'. E kadho maleng' mi tugo dengo. Amiyo wu rwom kende kende, wamedu ka wacidho wang'wa. Eyo. Ni kum cwak mu aneno kende kende, wacopo cidho bor dit ya. Amotho dhanu ceke ma koa koa mbe. Eyo. Mbe goco pa motho dhanu ceke, afoyo. Eyo. Nyamegwa ka yeny, in de ke codi. An abiyero lengo akeca. Mi kwongo dwoko foc ni troupe maeni ceke, ma wanwang're i saa ma kawoni watye i studio pa Radio Lero. Man foyo bende juwinjwa ma gibedo kudwa riba kum ka nang'o giwinjo wango nang'o wanyotho saa mwa mananu. Eyo. Kani coko dhogwa kakeni. Dong' wabeyero kende kende wamiku cingwa i kum program eni. Ju mange ma gini the lum ma fodi giwinjo wawinja tin kende de wabeyero pi macin. Ka Digidi bilwong'owu, wunen nya ya wumaku saa. Eyo, bino, eyo. Wunen nya ya Ndrele tye bor, Ndrele tye bor ngo. Wunen nya ya wucako woth wubino, amotho dhanu ceke m'uwinjo wa niai kugweno i program mi Radio Lero mpaka saa ma kawoni. Aneno famille para, papa Opoki kama enie, ku mama Waca, kud awiya zo. Betty Jordan, awil kudi ngo, aneno maîtresse Manuela. Ku dhanu mukende ma tung' tung'. Kan akwano nyingi ngo, kud iyer nya nyaromoyo motha ngo, amothi mara ida ga ayero yi. Wafoyo sana, uru bedo nyamegwa ka yeny. Waneno kakae ni e cone mwa mu ai kudi theng' mi Rambego, in de nyuth nyingi, man ki imoth dhanu moko. Ai kudi centre Rambego. Nga gilwongo Foli. Amotho dhanu ceke mi Rambego. Afoyo ba. Afoyo, waneno jawinjo mukende, eni zo tye awiya mathindo. Awiya mathindo kabisa, jawinjo makucelo de nyuth nyinge e moth dhanu pare. An nyinga Nika, ai kudi Ambego. Amotho dhanu kum centre. Mange amotho Manu gi. Abeka gi. Mogi. Awiya mo bo tugo wa kugi kwa amotho gi. Eyo. Wan wafoyo. Wafoyo sana. Eno ke waparo nya wabe cidho i ajiki pa program. Nyamego mwa acel udong' kae. Eyo. En de eke cod wec ma tok cen. An de acopo mako kum program eno moko acopo weco andha ni kum gin ma ting'o ng'ala nutundu kudi bang'wa en ang'wara, wan zo de wacopo ni nene ngo. Kata mego mwa de mularo telo yu wang'wa de, fodi unene ngo, dong' wan de ka walwar wabino wanene kakeni ci wadwoko iri fofoc akeca. Dong' dhanu mange m'uwinjo wadu be kud anyong'a nya en jai ni vumi ce yenga ce ebedo ko program. Kakeni, wawek ko wi mer pa Yesu. Wafoyo sana. Jadit para Digidi, ang'eyo nya icoko wec ma tok cen. Wan fo gwoko bedo. Bedo ne kumeni. Lero be gwoko bedo. Eyo. Ku lwak. Eyo. Lwak dhanu be nyutho maro migi ni Lero. Uketho karacelo kudu lwak. Tin wan eni man ke wabitimo lembe ce kite matimre. Eyo. Uketho tin pod wan wa kendere, wun bino piny. Kudu wun lwak ni ceng' ruo. Kit bedo ma bedo kudo i studio we. Ubikwongo nene nyo oro moko anena kumae. Eyo. Gin ma ni kakae kana mi nene kawoni. Tye lem maber dit. Bido maber. En ka wafoc wa umiyo iwa. Etye wang' ma tok cen ngo. Watye mu, wun de wutye mwa, kudu karacelo wabicidho maber i wang'wa. Kati jadit mi Troupe Théâtre. Wafoyo sana, dhanu ceke m'uwinjo program i sawa eni. I program ni maeno wawaco nya wabejiko keno. Yor ing'eye nyanok, ibigamu winjo nya program pa Troupe Théâtrale ubewotho ni nedi, kite m'etye kudo. Kama kwa foto. Kama kwa foto. Makubara.